Papa, mau ka masak, mau ki makan apa? Mau ka pi pasar ini. Sembarang mo deh. Apa sembarang? Tidak ada makanan sembarang, Papa. Apa di mau ku makan? Mau sekali ka makan kari ayam. Ih, mahal ki ayam ka, Sayang. Yang lain mo. Tempe kari mo pade. Ndak menjual ki Mas, rusak ki kedelai na. Yang lain, yang lain. Apa? Ededeh. Anu mo. Telur goreng mo pokoknya sama lombok tumis. Ih, mahal ki lombok ka, Papa. Yang lain, yang lain. Paki, mau ka pi pasar. Kita itu. Ayam dimau, mahal ki. Tempe, rusak ki. Telur, mahal ki lombok ka. Ih, yang lain mo, Papa. Ih, anu na. Edede. Takkala anu mo, nasi kuning mo pi beli. Mentong ini. Orang mau masak, na suruh ki beli makanan jadi. Kalau tidak masak ki, moro-moroi. Apa mau ta? Takkala jangan ma masak deh, tidur ma lagi. Deh, deh, deh. Ndak tahu deh.